السلام علیکم دوستو، کیا حال حوال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش و خرم ہو؟ امید کریناں کہ تساں سارے دوست ٹھیک ہوسو، خوش و خرم ہوسو، وسدے رسدے پئے ہوسو۔ اساں آئے سے اڄ اپݨے کنوں فیکٹری دے وچ تے ݙیہدے پئے ہیں کہ کنوں کیویں پیک تھیندے پئے ہن، کیویں انہاں کوں پالش کیتا ویندے تے کیڑھے سوہݨے طریقے دے نال اینکوں بݨایا ٹھمکایا ویندے۔ ٻہوں زبردست قسم دا ولاگ ہے سئیں۔ تے تساں ݙیکھسو کہ کتنی محنت نال، محنت کر کے اور جدید ٹیکنالوجی دا استعمال کر کے انہاں نے کنوں کوں کیویں سیو کیتا ہے، کہ کم از کم 3 مہینے تک خراب نہیں تھیندا۔ ٻہوں زبردست ماحول ہے، ݙکھیندے ہیں تہاکوں سارا ماحول۔ ݙیکھو دوستو کہ اتھوں اے آ کراہیں کنوں سٹیندن کہ ولا جیڑھے وچوں ڳلے سڑے ہوئے ہوندن، او انہاں کوں علیحدہ کڈھیندن ویندے۔ ایویں سٹیندن آندے تے اتے مشین لڳی ہوئی ہے، ݙیکھو اے ہݨ واش تھیندے پئن سئیں، اتے شاور لڳے ہوئے سئیں، ایکوں اچھے طریقے دے نال او دھوندن، دھو کے ایویں ترتیب دے نال ݙیکھو اڳوں ویندے پئن، اڳوں ݙیکھو اتے فین لڳا کھڑے سئیں، ایندے نال اے خشک تھیندن ویندے سئیں، ایندے تے پاݨی جیڑھا لڳا ہویا آندا پئے پچھوں، یعنی جیڑھے ہݨ دھویندے پئن نا، تاں اتھاں آ کراہیں، یعنی اتھاں شاور لڳے ہوئے ہن اور اے دھویندے پئے ہن۔ اڳلے پاسوں انہیں پکھا لا کے ݙیکھو انتہائی خوبصورت طریقے نال، نفاست دے نال یعنی انہاں کوں سکایا ہے تے سکاوݨ دے نال نال پکھا لا کھڑائے نے تے صفا تھی کے اے ہݨ ݙیکھو کہ اڳاں ویندے پئن تے خوبصورت طریقے نال۔ اتھاں ݙیکھو سئیں، اے پروں یعنی واش تھی کے، پالش تھی کے تے جیویں نکلدن ولا اے سائز تھیندے پئن سئیں کہ موٹے داݨے جیڑھے ہن او ہک سائیڈ تے لڳن ویندے، جیڑھے باریک داݨے ہن او ہک سائیڈ تے لڳن ویندے۔ ݙیکھو اے سکیندے پئن سئیں تے اتھاں ݙیکھو کہ پالش تھی ویندے سئیں۔ اے ہݨ انہاں کوں مصالحہ لڳدا پئے سئیں تاں اے پالش تھیندے پئن، ایندے نال اے محفوظ تھی ویندن۔ اے کنویئر ہک بیلٹ لا کے نا سئیں، اے چلدا پئے سئیں۔ ایندے اتے آ کراہیں اے ڈھاندن تے ولا جیڑھے سائز دا ہوندا ہے اے کنوں، او اوہیں پاسے لڳے ویندا۔ اے انتہائی خوبصورت قسم دا سین ہے، جیڑھا کہ ݙیکھو اے پالش تھی کے ایویں ہک ہک اڳتے آندے پئن سئیں تے ولا آ کراہیں اڳوں کنویئر بیلٹ دے اتے ڈھاسن۔ اڳوں ولا سائز وی مشین انہاں دا خود بخود ہی کریسی کہ کیڑھے سائز دے سئیں۔ انتہائی زبردست قسم دی ٹیکنالوجی ہے کہ ایندے نال کنواں کوں او پہلے دھوندن، ولا صاف کریندن، ولا اوکوں پالش کریندن، ولا خشک کر کے تے ہݨ پالش تھی کے اے مشین دے وچوں ٻاہر نکلدے پئن سئیں۔ اڳوں انہاں نے ولا کنویئر بیلٹ لائے ہوئے سئیں، جیندے اتے اے آ کے ڈھاسن تے اڳوں تے ولا اے مختلف ورائٹیاں دے وچ تقسیم تھی ویسن۔ تے ایویں دی کار نکلدے پئن۔ تے ݙیکھو، جیویں جیویں سائز ہے سئیں، اونویں اونویں اے ڈھاندے ویندن تے اڳوں بندے ٻیٹھن جیڑھے کہ تازے پیٹی دے وچ پیک کیتی ویندن تے بڑی سپیڈ نال، کم از کم 20 لوگ ہن جیڑھے کہ اینکوں پیک کریندے ٻیٹھن، پیٹیاں بھریندے پئن سئیں۔ کیا حال چال ہن سئیں، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ دا احسان جناب۔ اچھا، اے کنوں فیکٹری ہے سئیں تہاݙی؟ جی، جی، جی۔ اچھا، اے تساں اپݨا مال پالش کریندے وے یا لوکاں دا وی کریندے وے سئیں؟ جی، ایدے وچ لوکاں دا وی کریدا ہے، اپݨا وی کریدا مال پالش۔ اچھا، تے گݙی دا کتنا لیندے ہو پالش کرݨ دا؟ اے پیٹی دا حساب ہوندا سر۔ کتنا جی؟ 170 روپے پیٹی دی ہوندی ہے، پیٹی ساݙی ہوندی ہے، سارا سسٹم جس لوڈ کر کے دے، مال مالک دا ہوندا۔ مال مالک دا ہوندا ہے، 170 روپے پیٹی دے تساں لڳیندے ہو۔ چلو، ماشاءاللہ، بڑا زبردست ہے۔ اور اے جیڑھے پالش تھی ویندے ولا کتنے عرصے تک اے کامیاب ہے؟ ایہ تقریباً سٹور اگر رکھ دتا تاں 3 مہینے تک ہے کامیاب۔ 3 مہینے تک انہاں نوں کوئی مسئلہ نہیں؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے، سٹور۔ اچھا، جیڑھے کیمیکل یوز ہوندے نیں، اے انسانی صحت واسطے مضر تاں نہیں ہوندے؟ نہیں، نہیں سر، اے مضر کوئی نہیں ہوندے، بالکل وی۔ اے صرف اتنا ہی ہوندا کہ جدوں کیمیکل والا تہاڈے کول ہے آ گیا، تسی خریددے ہو، اس ٹائم اس نوں واش کر کے دوبارہ تسی کھانا۔ چلو ٹھیک۔ ہاں، ایدے نال سوا اک نزلہ زکام ہو سکدا، اس توں علاوہ کجھ وی نہیں ہے۔ چلو ٹھیک ہے جی، بہت مہربانی سئیں، شکریہ۔ اوکے۔ ݙیکھو سئیں، پیٹی کیویں فل کیتی نے سئیں، تے بڑی سپیڈی سپیڈی نال ݙیکھو مال پہلے پئن سئیں۔ تے اتنا زبردست قسم دا ماحول ہے۔ تے پہلے ردی لائی نے سئیں، تے بڑی فاسٹ، بڑے ݙو ہتھاں نال جلدی جلدی۔ ہک ہر بندہ اپݨے فن دا بادشاہ ہے۔ ݙیکھو سئیں، پہلے پیک کیتے نے، تے ولا ردی لائی نے سئیں۔ ݙیکھو کانے یا رکھی، کاں رکھی سئیں۔ کیا خوبصورت مناظر ہن سئیں، تے کیا بندے دی ٹیکنیک ہے سئیں، تے کیویں فائنل کریندے پئن سئیں۔ اس توں بعد ترتیب ݙیکھو سئیں، کتنی خوبصورت طریقے نال، ترتیب دے نال ݙیکھو کہ بݨ ڳئی ہے۔ پہلے نال نال پرلے پاسے مالٹاں دی ترتیب وی ݙیکھو سئیں۔ ہر سائز دا مالٹا مختلف اپݨے خانے دے وچ آ کے ڈھاسی تے اڳوں اوندی پیکنگ دے حساب نال بندے ٻیٹھن، جیڑھے کہ او ولا پیک کریندے ٻیٹھن۔ پیک کرݨ توں بعد سارے پہلے سارے ردی لیندن، ردی لاوݨ توں بعد او ٹائٹ طریقے نال رہندن۔ رہݨ توں بعد اوندے وچ یعنی ساری سیٹنگ کر کے تے وچ تھوڑے ککھ وی رکھیندن سئیں، تاکہ اے پھسن نہ، انہاں تے پریشر نہ بݨے۔ تاں ٻہوں خوبصورت انداز دے نال انہاں نے ایندی سیٹنگ کیتی ہے۔ ݙیکھو، اے پیٹیاں جیڑھیاں کہ بالکل تیار تھئیاں پئین، فل تھی ڳئین۔ انہاں کوں سیل لڳ ڳئین تے بندے انہاں اتے مارکا لیندے ودن۔ تے کجھ دوست جیڑھے انہاں کوں چا چا کے ٹرکاں دے اتے لݙیندے ودن سئیں۔ کیوں؟ میں کماوݨ آیا ہاں۔ کماوݨ آیا؟ صابر ہاں۔ توں وی اتھے کم کریندے؟ جی ہاں۔ کتھوں دا ہیں؟ کوٹ چھٹے دا۔ کوٹ چھٹے دا؟ جی ہاں۔ توں وݙا پرے توں آیا ہویا یار۔ چھکیا، چھکیا اوندا، چھکیا۔ چاچا، نہ بݨا ویڈیو۔ ہاں، نہ بݨاواں؟ توں کوئی غلط کم کریندا ٻیٹھے؟ جیویں، جیویں، جیویں۔ چینل بݨایا ہویا۔ چینل دا ناں ہے عباس سیوک دلس کا۔ توں کیڑھی جاہ دا ہیں؟ شہر سلطان۔ کوٹ سلطان نہیں، شہر سلطان دا؟ جی ہاں۔ مظفر ڳڑھ دا؟ شہر سلطان۔ کیا ناں ہے بھئی؟ احمد۔ ٹیکنیک ݙیکھو سئیں کہ پیٹی کوں پیک کیویں کریندا سئیں، ہک ہک سائیڈ تے لے جاندا سئیں، تے بھلا اسی سائیڈ تے لے سن۔ اے جوان ماشاءاللہ تے ݙیکھ لوڈنگ والے پاسے بݨے ہوندے سئیں۔ اے جو ݙیکھو کہ ٹرک لوڈ تھیندے پئن، جیڑھے دور دراز علاقے وچ ویندن۔ تے بڑا زبردست قسم دا ماحول ہے، مزہ آ ڳیا ہے، چس آ ڳئی ہے دوستو۔ تے ݙیکھو، زبردست دھڑا دھڑ کنوں جیڑھے نا دھوئی کے پالش کے کیا آندے پئن، لوک پیٹیاں بھریندے پئن، کنوں پیٹیاں ٹھکیندیاں پئن۔ تے مالکا، مخلوق چا چا کراہیں سٹی آندی ہے ٹرکاں دے وچ، تے دور دراز علاقیاں دے وچ اے ویندا پئے۔ شاہ جمال دا۔ شہر سلطان دا؟ شاہ جمال۔ شاہ جمال دا؟ جی ہاں۔ توں اتھاں مزدوری کرݨ آیا ہوندے؟ جی ہاں۔ کوئی پڑھا شڑھا نہیں؟ پڑھے ہوئے ہیں۔ سکھیا، سکھیا، سکھیا۔ انہاں دا ٹرک لوڈ تھیندا پئے سئیں۔ اے کتنی پیٹیاں آندیاں ٹرک وچ اوئے؟ ٹرک وچ آندی ہے 660، 70 سئیں۔ 660، 70؟ جی سئیں۔ اچھا، ڈیلی کتنیاں لوڈ کر گھندے ہو؟ چار، ترے، چار، پنج۔ اچھا، واہ بھئی واہ۔ اے سئیں، اے چینل دا ناں کیا تہاݙے دا؟ عباس سواگ دلس کا تیرنگ۔ ہائے۔ کتنے آ رہی ہے؟ ہاں۔ کوئی سارے مظفر ڳڑھی تے ہی آئے پئے؟ ہاں، ڈرائیور اے۔ اچھا، ڈرائیور ہیویں؟ جی۔ اڄ کتھاں گھدی وینداں مال؟ کراچی۔ کراچی؟ ہاں۔ توں پرے لے ویندا پیا؟ ہاں، پرے تے ونڄݨے۔ تساں کیڑھے علاقے دے ہو؟ اساں وسندے والی دے۔ وسندے والی۔ وسندے والی دے ہیوے؟ جی ہاں۔ سارے مظفر ڳڑھ والے اتھاں آئے کے محنت مزدوری کریندے ہو؟ جی ہاں۔ کݙݨ آیا ہوئیں؟ میں اتھاں کردا، ہݨ آیا اڄ۔ اچھا۔ جی ہاں۔ توں ڳݙی دا ڈرائیور ہیویں؟ جی ہاں۔ چل۔ پیٹی ٹھکیندی پئی سئیں۔ ݙیکھو کہ کیا خوبصورت فن ہے کہ دیر ہی کوئی کرنی ہوندی سئیں۔ اے ݙیکھو، پیٹی ٹھکی پئی ہے، اے ہاتھ دے کے آئیاں پئین سئیں۔ اے مالٹا دیاں پیٹیاں پیک تیار کرݨ پئے سئیں۔ آہا۔ جیویں استاد، جیویں۔ اچھا۔ اے ہݨ پہلاں توں ڈھکݨ لیندا پئے سئیں، ماشاءاللہ۔ اے تھلا لڳدے۔ اچھا۔ ݙیکھو، پیکنگ دی ݙیکھو سئیں، اے ہݨ ڈھکݨ لیندا پئے سئیں۔ ݙیکھو، انہاں دی خلقت لڳی پئی ہے، مخلوق لڳی پئی ہے، جیویں جیویں فیکٹری توں مال نکلدا آندے سئیں، تے اونویں اونویں پیک تھیندا آندے، نال نال پیٹی بھریندی آندی ہے، نال پیٹی بݨدی پئی ہے، تے تکھے تکھے چا چا کے ٹرکاں دے وچ کیتی ویندن لوڈ، ویندا پئے مال اڄ کراچی۔ تے آسی مزہ۔ اے استاد ہے جیڑھا مال کوں کراچی گھن پڄاسی۔